Moin, hier is wieder Tilly Hartmann. Hüüt will ik unsen eersten Vörsitzenden von de Theaterlüüd von Rotenbeek besöken. Uns Michi. Jo, mal kieken, of he dor is, ne? Ik will mal klingeln. Oha, de Hund is schon mal dor. Oh jo, dor kummt he. Ja, moin, Tilly, wat maakst du denn hier? Ja, moin, Michi. Heff ik wat verpasst hüüt, oder nee? Nee, dörv wi noch nich. Ja, moin, wo geiht? Tilly, goot, danke. Kumm mal rin. Jo, dat maakt wi. Jo, Michi hett mi doch glieks in sien Köök rinbeden. Moin, Michi, wo geiht di dat denn? Och, so wiet geiht mi dat, danke, ganz goot. Jo, dat is schöön. Man, wi leidt ja doch alle tosamen so'n beten ünner disse Corona-Tiet, wo wi nix tosamen maken köönt. Tja, so sitt ik denn nu hier un maak eerstmal Kaffee. Ja, ik bün ja hier so, ik föhr ja immer mit mien Dochter Lisa. Se fohrt doch sülvst? Ja, föhr ik immer so dörch't Dörp un denn treff ik immer alle Lüüd von de Theaterlüüd von Rotenbeek. Ne? Ja, un hüüt büst du mal dran. Ja, schöön. Du, segg mal, du büst ja bi uns, bi de Theaterlüüd büst du ja so quasi de Chef, nich? So wat Ähnliches. Chef, so'n richtigen Chef hebbt wi ja gor nich. Wi hebbt ja all tosamen wat to bestimmen un to seggen. So, eener mutt den Hoot ophebben, aver dat bün ik denn meistens. Hüüt nee. Hüüt nee, hüüt bün ik dat. Ja. Ja, un denn, wi sünd ja schon so'n Verein, nich? Richtig, ne? Ja, ja. Ja, dat maakt wi ok schon richtig professionell, ne? Wi sünd ja ok al 22 Johr in de Gang. Ja, dat sünd wi ok. Sünd wi ok. Dor seggst du wat. De Johre, de geiht ja so in't Land, ne? Ja. Di süht man dat ja nich an, man bi mi süht man dat. Kiek di mal de Biller von fröher an. Ja, dat stimmt. Ja, aver du maakst ja nich nur den eersten Vörsitzenden, ne? Dor hett man ja ok Verantwortung för de ganze Grupp. Aver du speelst ja ok Theater, ne? Fast jedes Johr. Ja, ik glööv, ja. Wat ok düt Johr, ne? Düt Johr weer dat nix. Düt Johr weer dat ja nix, aver Theater spelen maakt ok Spaaß. Ja. Ne, wenn man denn so'n Hopen as unsen tosamen hett, wo de Lüüd passen doot un wo dat een immer wedder Spaaß maakt, en nee Stück uttosöken un denn ok to spelen un immer beter to warrn un immer beter Foot to faten, denn maakt dat ok Spaaß. Un de Applaus, ne, dat is ja unse Gage, ne? Ja, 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 ja. Un Brigitte hett jo mi vertellt, dat du een büst, de de Text so an'n sekersten kann. Dat is en Lob, ne? Dat glöövt de Lüüd un de Mitspeler. Man, wenn du genau henkieken deist, Brigitte warrt dat weten, denn verdreih ik ok mal wat. Den Sinn krieg ik immer noch wedder hen, aver ik maak dat denn oftmals ok en beten mit miene Wöör un wichtig is ja för de Mitspeler, dat se ehr Stichwoort kriegt, un dor mutt ik immer en beten oppassen, dat ik dor nich över mien Ziel henwegscheten do. Jo, he is so en Phänomen. Wenn ik en Text heff, denn weet he ok mien Text. Denn snackt he ja oftmals mien Text. Dat is unglaublich. Wo maakst du dat bloots? Lehrst du dat ganze Book utwennig? Ik weet dat nich. Mi liggt dat so'n beten, so'n ganzet Stück mittokriegen un ok dat mittokriegen, wat de annern seggen schöllt, un of ik dor nu so besünners bün, dat weet ik nich, glööv ik ok nich. Ik kann denn ok immer en beten, ja, mag ween. Aver dat is ja ok noch nix Slechtes. Nee, dat is ja. So doof för'n Kopp, ne? Ja. Nee, dor bün ik immer verwunnert. Hest du noch wat in'n Kopp, wat du vör vele Johren mal Leider ja. Vele von uns schimpt denn immer, nu fangt he dor wedder mit an. Dat hebbt wi doch vör 20 Johr speelt, oder dat hebbt wi doch vör, ja, mag ik geern mal. En Stück von de eersten, Buddel för Anna oder Milieu. Ik heff dat ja so, dat finn ik weer en dollet Stück, ne? Also anfungen mit Milieu, Milieu, wat heet dat överhaupt, Milieu? Dat hett Dieter ja seggt un speelt. Dieter weer ja mien Vadder. Ja, dat sitt so binnen, ne? Un denn, dor frei ik mi ok immer noch to. Jo, von uns eersten Stück, dor weet ik ok noch mien Naam. Dor heet ik Liza. Ja, ik bün nix gewohnt, annere Namen. Ja, kiek, so geiht dat. Du kennst jo ut Amerika. Ja, ik kenn ut Amerika, ut Amerika. Call me Liza. Ja, richtig. So, un so wat vergeet man denn nich, ne? Ja, denn segg ik Dankeschön, Michi, dat du uns empfangen hest. Aver geern doch. Ja, dat weer richtig schöön bi di hier in de ne'e Köök. Du, wi wüllt hoffen, dat dat langsam naher mal to Enn geiht mit de ole Corona, dat wi wedder unsen gewohnten, ja, Stevel rünnerspelen köönt, dat wi wedder för de Lüüd wat maken köönt un wedder, ne, präsent sünd. Dat all gesund blifft vör allen. Jawoll, dat is dat Wichtigste. So is dat. Ja, denn segg wi: Tschüss. Ja, schöön, dat ji dor weren. Velen Dank.